ज्वजलपा, नमस्ते, भिं सुथ। नेपाल भाषा समाचार ज्वना वयाच्वना जि विनिता। जि सञ्जिला। थौं नेपाल सम्बत 1140 दँ गुंलागा दशमी तिथिया दिं खः। 2077 साल साउन 30 गते शुक्रबार, अथे हे 2020 साल अगस्ट 14 तारिखया दिं खः। येँ महानगरपालिका 24 वडा ज्याकुथिं येँया जुद्ध सालिकनिसें वंघः तकया पसलय् थौंनिसें छवाः तक बन्द यायेगु इनाप याःगु दु। 24 वडाया वडा नायः बालकृष्ण श्रेष्ठं म्हिगः छगू प्रेस वक्तव्य पित ब्यूसें थथे इनाप याःगु खः। वय्कलं यानादीगु उगु इनापय् 24 वडाया उगु लागाय् कोरोना भाइरस संक्रमित लूगुलिं सुरक्षाया उपाय कथं थथे छवाः तक पसःत तीत इनाप याःगु खः। थथे कोरोना भाइरस संक्रमित लुइवं येँया 27, 25, 22, 12, 21, 14 वडाय् छुं न्हिंनिसें हे पसःत बन्द यानातःगु दु। उपत्यकाव्यापी सडक विस्तार पीडित संघर्ष समितिया ग्वसालय् बालाजु लागाय् रिले अनसन च्वनाच्वंगु दु। सडक विस्तारया झ्वलय् बालाजु बाइपास लागाय् लाःगु निखा छेँ थुना बीवं शनिबारनिसें रिले अनसन च्वंगु खः। बाइपासय् सापारुया सार्वजनिक बिदाया न्हिनय् डोजर हयाः बाइसधारा व बाइपास नाप स्वाःगु सडक खण्डय् छेँ थुना ब्यूगु खः। अदालतं सडक विस्तार आःया निंतिं दिकेत अन्तरिम आदेश ब्यूसां सरकारं थथे छेँ थुनेगु ज्या याःगुलिं स्थानीय जनतां विरोध याःगु खः। बागमती प्रदेशय् सरकार पुनर्गठन जुइगु तयारी सुरु जूगु खँ सीदुगु दु। प्रदेशया मुख्यमन्त्री डोरमणि पौडेलयात चीकाः मेम्हेसित मुख्यमन्त्री दयेकेगु लागि प्रदेश सभाया सांसदतय्सं पहल न्ह्याकूगु खँ सूत्रं धाःगु दु। मुख्यमन्त्री पौडेलं प्रदेश विकासया लागि छुं हे भूमिका म्हिते मफुगु जूगुलिं वय्कःयात विरुद्ध ताः ई न्ह्यवंनिसें हे सः थ्वया वयाच्वंगु खःसा छुं ई न्ह्यः तिनि मुख्यमन्त्री पौडेलं सार्वजनिक रूपं हे थः विरुद्ध छुं सांसदतय्सं हस्ताक्षर अभियान सुरु याःगु धासें थःत चीकेगु लागि थःगु हे पार्टीया सांसदतय्सं षड्यन्त्र यानाच्वंगु धकाः आलोचना यानादीगु खः। वय्कःया थ्व धापूयात कयाः नेकपाया हे सांसदतय्सं असन्तुष्टि प्वंकुसें वय्कः मुख्यमन्त्री जुइत लायक मजू धकाः केन्द्रीय राजधानी येँय् समेत उजुरी वयेगु सुरु जूगु खःसा मुख्यमन्त्री पौडेलं थः विरुद्ध असन्तुष्ट जुयाच्वंपिं सांसदतय्सं थःत चीकेगु लागि हस्ताक्षर हे सुरु यानाच्वन धकाः द्वपं ब्यूगुलिं सांसद तं वयाच्वंगु खँ सीदुगु दु। मुख्यमन्त्री पौडेलं हेटौंडायात हे स्थायी राजधानी दयेकूगु ज्याय् थः याकःचा जक भूमिका म्हिताःगु धकाः उकिया सम्पूर्ण श्रेय थःम्हं जक कायेगु कुतः यानाच्वंगु धकाः नं सांसदतय्सं असन्तुष्टि प्वंका वयाच्वंगु दुसा सूत्रया कथं मुख्यमन्त्री पौडेलं बांलाक ज्या याये मफुगु खँय् प्रधानमन्त्री केपी ओली समेत असन्तुष्ट जुयादीगु, प्रम ओली समेत वय्कःयात चीकेगु लागि सकारात्मक सचेतक बियादीगु खँ नं सूत्रं धाःगु दुसा वय्कः धुंकाः मुख्यमन्त्री जुइगु लागि आः मेम्ह अष्टलक्ष्मी शाक्यं कुतः याना वयाच्वंगु दुसा धादिङयाम्ह राजेन्द्र पाण्डे नं कुतः याना च्वनादीगु खँ सूत्रं धाःगु दु। पाण्डे प्रम ओलीया समर्थक खःसा शाक्ययात ओली विरोधी कथं कायेगु याः। स्वनिगलय् म्हिगः बिहिबाः तक 127 म्ह कोरोना संक्रमित थप जूगु दु। स्वास्थ्य तथा जनसंख्या मन्त्रालय प्रवक्ता डाक्टर जागेश्वर गौतमं नियमित लाइभ अपडेटय् थथे जानकारी बियादीगु खः। वय्कःया कथं येँय् जक 111 म्ह, यलय् 11 म्ह व ख्वपय् न्याम्ह यानाः 127 म्हेसिके कोरोना पुष्टि जूगु खःसा थ्व नापं देय् न्यंकं थप 525 म्हेसिके कोरोना पुष्टि जूगु दु। आः झी पलख दिपाः कायेगु जुइ। आः न्यनादिसँ ल्यं दनिगु बुखँ। येँया त्रिवि शिक्षण अस्पताल महाराजगंजय् थुथाय् न्याम्हेसिगु आइसियूलय् वासः जुयाच्वंगु कोभिड-19 व्यवस्थापन समितिया संयोजक डाक्टर शान्तकुमार दासं जानकारी बियादीगु दु। इपिं मध्ये निम्ह चिकित्सकया अवस्था गम्भीर जूगु दु। डाक्टर दासया कथं वीर अस्पताल व नोबेल शिक्षण अस्पतालय् कार्यरत निम्ह चिकित्सकया स्वास्थ्य अवस्था गम्भीर जूगु खः। निम्ह चिकित्सकयाके कोभिड निमोनियाया समस्या खनेदुगु दु। अस्पतालया आइसियूलय् व आइसोलेसनय् 26 म्ह कोरोना संक्रमित वासः जुयाच्वंगु दु। आःतक नेपालय् 60 म्ह मल्याक चिकित्सकतय्के संक्रमण पुष्टि जुइधुंकूगु दु। थ्व थें हे बुधबार आकस्मिक विभागया निम्ह व चिकित्सक व नर्सय् प्यम्ह संक्रमण खनेदया वःलिसे अस्पतालं आकस्मिक सेवा छुं दिंया निंतिं बन्द याःगु खः। अथे धुलिखेल अस्पतालय् नं आकस्मिक सेवानिसें थीथी थासय् सिल यायेगु निर्णय याःगु दुसा आकस्मिक विभाग विखे दुपिं 102 कर्मचारीयात बिहिबाः स्वाब नमुना संकलन याःगु दु। तिसा न्यानाः धिबा मपुसे बिस्युं वंम्ह झापाया शारदा मगरयात महानगरीय अपराध महाशाखाया पुचः ज्वंगु दु। न्हू बानेश्वरया रमिता रञ्जित श्रेष्ठया उजुरीया आधारय् मगरयात ज्वनागु धकाः महाशाखाया प्रहरी उपरीक्षक ईश्वर कार्कीं जानकारी ब्यूगु दु। मगरं सिखः, लुँया लकेट, चुरा, लुँ व हिराया अंगू थेंज्याःगु तिसा दय्केगु व छगू सरकारी संस्था 4,36,000 तका बराबरया नक्कली चेक बियाः ठगी याःगु प्रहरीं धाःगु दु। झापा शान्तिनगर वडा 6 ल्याः जुयाः थुथाय् येँ महानगरपालिका वडा ल्याः 31 य् बानेश्वरय् च्वनाच्वंम्ह 29 दँया शारदा मगरं मेपिन्त नं झंगः लाःगु जुइ फुगुलिं ठगी लाःपिन्त उजुरी बीत नं अपराध महाशाखां इनाप याःगु दु। येँ महानगरपालिका वडा ल्याः 14 य् लाःगु कुलेश्वर क्षेत्रया फलफुल व्यवसायीतय्के कोरोना भाइरसया संक्रमण खनेदुगु दु। उगु वडाया 30 म्हेसिके कोरोना पुष्टि जूगु व इपिं मध्ये छुं छुं फलफुल व्यवसायी जूगु वडा अध्यक्ष शोभा सापकोटां जानकारी बियादीगु खः। वय्कःया कथं बुधबाः व बिहिबाः यानाः 30 म्हेसिके कोरोना पुष्टि जूगु खःसा कोरोना संक्रमित अप्वः लूगुलिं उगु लागा सिल यानागु धकाः वय्कलं धयादीगु दु। वय्कःया कथं बल्खु, लामपाटी, कुलेश्वर लगायतया क्षेत्रय् संक्रमण खनेदुगु खः। कोरोना भाइरसपाखें संक्रमित भारतया पूर्व राष्ट्रपति प्रणव मुखर्जीयात कोमाय् तःगु दुसा बिहिबाः सुथय् न्हू दिल्ली च्वंगु मुखर्जीया वासः जुयाच्वंगु Army Research and Referral Hospital-ं मुखर्जीयात कोमाय् तःगु जानकारी ब्यूगु खः। अय्सां नं वया अवस्था स्थिर जूगु अस्पतालं धाःगु दुसा वंगु सोमबाः मुखर्जीया स्वास्थ्य समस्या खनेदये धुंकाः अस्पतालय् भर्ना याःगु खःसा व धुंकाः वया ब्रेन सर्जरी नं याःगु खः। सोमबाः 84 दँया मुखर्जी थःम्हेसिया हे सामाजिक सञ्जालपाखें थःत कोरोना भाइरस कोभिड-19 या संक्रमण जूगु पुष्टि याःगु खः। मुखर्जीया छेँजःपिन्सं वया मृत्युबारे ब्वलंगु गलत बुखँया विश्वास मयायेत नं आग्रह याःगु दुसा इमिसं लिपांगु इलय् मुखर्जीयात स्वास्थ्य अवस्थाबारे आपालं हल्ला ब्वलनाच्वंगु नं न्ह्यथंगु दु। मुखर्जी सन् 2012 निसें 2017 तक भारतया राष्ट्रपति जूम्ह खः। थौंया नेपाल भाषा समाचार थन हे क्वचाःगु दु। आकनपिन्त छुं नं सल्लाह सुझाव छ्याता बियादी माःसा जिमित स्वापू तयादिसँ। नापं थ्व भिडियो लाइक यानाः जिमिगु थ्व च्यानलत सब्स्क्राइब यानाः अल नोटिफिकेशन अन यानादी धकाः मनंतुनाच्वना।